Te belok Ahmedabad Junction railway station mujungedi agong mui. Oyo undi so. Sen olode, se olode railway station main gate to. Umule mui sindi muttongoi. Ikkunu moso macche ore bacche agong, moso macche bo. Moso macche bo te South India tun, Andhra Pradesh tun. Tar room lage gurine station te umule indi jidukko room lage, AC, full room, dormitory sun bek full. Te tumi hobor pa je berele man hobor pa tumi inja auto bola one ejon. Esi tumi dibe auto bola amare hoyon, tara room dibak gurine. Mu hobor pang je tara mane phagi maribak gurine. Te tobu mane moso macche utte mu honge je sei oi. Iyot hoyon na je mane hotel age room peba mane AC room 900 tenga, 1000 bidire sik gurine hoyon. Mu hobor pang je mane sidu no peba ko, te sidu jene je ei pasta hotelot do room e nei hali. Te second hotel ene je siyot 900 tenga hor, non AC room oi 1000. Te moso macche oi, ar ami thebong ole di gonta, amar bartattun duri amar check in age, ekko gom hotel book gocche age siyot. Te ikkunu tara mane iye gotton, hi hoide, ei cheating gotton ya, te sen confirm olo, te ikkunu ami boi age enuju, hotel totel no loi, ekkan Sabarmati River front guri jaga age, sudu jebong, tare bacche ong, te ikkunu auni salo je, ei te sudu bere ong, te sikuri ole 10ta bajiyo, molot jebong, molottun te hotelot jebong, hotelottun te stadiumot jebong, sebong. Ne belok, ejona hamot no elo, 9ta baji. Te belok idu mane hi hoide, 9ta baji te bile gate hulibo, sonatti ami somi no pei. Te ikkunu ami jer hudu Kankaria Lake, se godanot jer Kankaria Lake. Agedi mui so bojor agedi icchong Kankaria Lake, 2014 ot. Te ikkunu se poredi jaotte aro ikkunu. Ahmedabad to mane indi playground neat and clean age, onyo city sanye mane hajor bijon noi. Indi mane cricket helodon, ecche World Cup match age. O, helodon. Te belok ami lungi, ye Kankaria Lake hoide goda, undi mach, mach. Mo phone an puro mane memory full oye, siyan hakkene edit gurine video upload gora puribo, hali gora puribo. Laptop thagede no, puro mach dege, tugur mach, tugur mach degongotte biret biret gurinei. Mui moso macche ure hong, ekka zoom gurinei se video banei do. Wa, mui ekkan hissu delete gurinei guribar sem. Te agedi mui idu ecchonge 2016 na 14 ot mui sekkene ecchonge idu ekkan Kankaria Lake. Ikkunu free gurinei epeye ami. Ikkunu olode free manuj morning walk gotton. Te sekkene ikkunu free, ikkunu mane hocche ajon parapang, ikkunu free, hintu hakke 9tattun durinei mane te ticket dinei ja paribo. Iyot train-o sele, metro train, undi Butterfly Park, je Dubai age se Butterfly Park. Mane potta poti degede ai. Ami ikke nigili bela ami ikkunu jer. Ikke jer ikko Purohit restaurant age. Ei siyot breakfast guribongoi. Iyen olode Purohit restaurant. Ei Purohit. Ei building ano dol age. Mui masala dosa order gocchong ikkunu, pani iye. Olode amar restaurant no. Iyot ami hei ikkunu dibe hotel agon, Hotel Royal Landmark aro Hotel White Cloud, aro Purohit Restaurant and Banquet iyot ami ikkunu hei di. Te jebong ikkunu ami indi Kankaria Center indi age, siyot iyot jeye hakkene jebong iyot. Te Uber book gocche. Uber book gurinei 3 minute lugiboi te jebong mobile ekkunu.